ႁၢမ်းငၢႆး မၢႆ 1။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇဢွၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ မီးမိူင်းမိူင်းၼိုင်ႈ တီႈၽၢႆႇၽုၵ်ႇသွမ်ႈၵေႃႈလီ ၽၢႆႇႁဵတ်းမေႃႈလိၼ်ၶဝ်ၵေႃႈၶႅမ်ႉ ပဵၼ်မိူင်းတီႈသိုဝ်ႉငၢႆႈၶၢႆၶွင်ႈတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ဢိၵ်ႇပႃးတင်းမိူင်းၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းတီႈၵူၼ်းၵႃႉၶဝ်တင်းလၢႆ ၵႆႉၵႆႉဢဝ်ၶူဝ်းမႃးၶၢႆၼႂ်းမိူင်းၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းတီႈသိုဝ်ႉငၢႆႈၶၢႆၶႅမ်ႉလႄႈ ၸင်ႇမီးပေႃႈၵႃႉမႄႈၶၢႆၶဝ် တီႈဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်းသေ ၵႆႉၵႆႉမႃးၶၢႆယူႇယဝ်ႉ။ တီႈဢၼ်ၶဝ်ၵႆႉဢဝ်မႃးၶၢႆတႄႉ ဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈလႅဝ်းယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႅဝ်းတီႈဢၼ်ၶဝ်ၵႆႉဢဝ်မႃးၶၢႆသမ်ႉ ပဵၼ်လႅဝ်းဢမ်ႇပေႃးၽၢႆ ဢိၵ်ႇပႃးတင်းမီးႁေႃထႅင်ႈသေၵွၼ်ႇ။ ပေႃႈၵႃႉတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်းၵေႃႈ သမ်ႉၶၢႆၵႃႈၼႃႇၼႅၼ်ႈလႄႈ ၵူၺ်းဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈမိတ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၽႃႉ တီႈဢၼ်ၶဝ်ဢဝ်မႃးၶၢႆၼၼ်ႉသမ်ႉ ၵႆႉငွၵ်းၵႆႉငႅၼ်ႈ ဢမ်ႇၽၢႆသေဢမ်ႇၵႃး မိတ်ႈၶဝ်သမ်ႉဢမ်ႇၶၢမ်ႇသေဢိတ်းၼႆ ပဵၼ်ဢၼ်လွင်ႈၼၵ်းၸႂ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ၽူႈလႂ်ၽႂ်ၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇလိူၵ်ႈလႆႈလႄႈ ၸင်ႇဢူတ်းယႅၼ်ႉၵၼ်သေ လႆႈၸႂ်ႉၵႂႃႇ မိတ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇၽၢႆ မိတ်ႈတီႈဢၼ်မီးႁေႃတဵမ်ၵႂႃႇမူတ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ် လႅဝ်းႁိုဝ်မိတ်ႈႁိုဝ် ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးလႆႈလီပဵင်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈဢၼ် ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ဝူၼ်ႉဝႆႉယူႇၵူႈဝၼ်း။ ဝၼ်းၼိုင်ႈ မၼ်းၸဝ်ႈၸင်ႇႁႂ်ႈလုၵ်ႈၸၢႆးမၼ်းၸဝ်ႈ ၵႂႃႇလႄႇလႃးတူၺ်း ၼႂ်းၵၢတ်ႇလူင်ၼႂ်းဝဵင်းၼၼ်ႉယူႇ။ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈလႆႈႁၼ် လွင်ႈမိတ်ႈလွင်ႈလႅဝ်း တီႈဢၼ်ၶဝ်မႃးၶၢႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၶႅမ်ႉလႄႈ ၸင်ႇတၢင်ႇလဝ်ႈၼႄ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸဝ်ႈယူႇ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇသင်ႇတီႈဢမၢတ်ႈၶဝ် ႁႂ်ႈၵႂႃႇပၢဝ်ႇႁွင်ႉ သေႃႇလၢတ်ႈၼႄတီႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ဝႃႈ သင်ဝႃႈ ၽူႈလႂ်ၽႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇၼႂ်းမိူင်းႁဝ်း သင်ၽႂ်မီးတၢင်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ ႁဵတ်းလႅဝ်းလၢပ်ႇမိတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၼႆၸိုင် တေလႆႈသူး ပဵၼ်ၶမ်းၼိုင်ႈၸွႆႉၼႆ။ လွင်ႈယႂ်ႇလွင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈၵူႈၵေႃႉ မွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄၵူႈဢိူင်ႇၵူႈဝၢၼ်ႈၼႆ။ ၵူႈဢိူင်ႇၵူႈဝၢၼ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇသေႃႇပၢဝ်ႇႁွင်ႉမဵဝ်းၼၼ်ႉယူႇ။ မိူဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် လႆႈငိၼ်းၶၢဝ်ႇလွင်ႈၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်ဢၼ် တူၵ်းဢူၵ်းတူၵ်းၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းႁဵတ်းလႅဝ်းႁဵတ်းလၢပ်ႇၵေႃႈ ၸင်ႇဢွၼ်ႁႃတိုဝ်ႉတၢင်း တွၼ်ႈတႃႇတေႁဵတ်းလႅဝ်းၶႅမ်ႉၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ၵူႈၵေႃႉဢုပ်ႇလွင်ႈလႅဝ်းၼႆႉ ဢိၵ်ႇပႃးသူးပဵၼ်ၶမ်းပၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆးသေပွၵ်ႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ လွင်ႈၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလိုဝ်းႁူင်ၵႂႃႇလႄႈ ၸင်ႇမီးဝၢၼ်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁၢမ်းငၢႆးၼႆ။ ဝၢၼ်ႈႁၢမ်းငၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈဢမ်ႇပေႃးၵႆပေႃးၸမ်ဝဵင်းလူင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၸင်ႇမီးပူႇထဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈမၼ်းလႆႈႁူႉၶၢဝ်ႇလွင်ႈၼႆႉၸိုင် မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၼေႃ ႁႂ်ႈမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ တေလႆႈၸႂ်ႉလႅဝ်းလီမိူၼ်ပိူၼ်ႈၼႆယူႇ။ သိုပ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းထႅင်ႈ ႁၢမ်းငၢႆးမၢႆ 2 ၶႃႈ။ သင်ဝႃႈလႆႈၸႂ် ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၸိုင် ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉၶႃႈ။